Ripengrang, da·alde anga na·simangna ia salna gutirangko ra·baha, na·simang da·o second-o kal·na gita gutirangko niangbo ne. Degimna second round-o mijalara 83-ko kal·a mo. Degimna da·alna house-ko on·atenga second-o kal·na gita. House-tara 2 house aro 7 house ne. Degimna ending-ara ong·jok 9 ending aro 4 ending. Da·ode na·simang ianiko 49, 94 kal·bo. 27, 72, 29, 92, 24, 42, 79, 97. Ianiko ulta pulta dake na·simang da·o second round-o kal·e nina gita man·gen. Indake mona na·simangna direct number-ko minggittam on·atgen. 11, 29, 24. Na·simangna minggittam direct number-ko on·atenga, da·o second-o kal·na gita, na·simang iarangko kal·e nina gita man·gen ne. Iarangko na·simang da·o second-na kal·e nina gita man·gen.